हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हमें फिर से हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा सीखेंगे इस चैनल के तहत। और इसलिए इस वीडियो में अंत तक बिना अनदेखा करके बने रहिए। चले, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। समाप्त, tawp. समाप्त, khawl. स्थानीय, a mun a teng. संतुलन, kidek zohna. संतुलन, kikham zohna. संतुलन, thuneihkhumna. संतुलन, thunuai a omna. सहन, tawndan. सेनाओं, sepaih tampi genna. सब्जियां, meh a lawmpi a genna. समझौते, kithurualna. सवेरा, zingkal. सवेरा, zingsang. सोचता, ngaihtuah. साला, zinu sanggampa. सख्त, sak, tak. शिक्षा, kihilh ding dan kisinsakna. साड़ी, teng. स्थापना, phutkhia. सेनाओं, sepaihte. समापन, a kumkhahna. समापन, a khitna. शायद, kilawm. शायद, hileh kilawm. सोचेंगे, ngaihtuah di. सोने, dangkaeng tampi genna. शब्दों, thute. सड़कें, gari lampi. शुरुआत, a bulpatna. साफ तौर पर, siangpet a. साफ तौर पर, siangtak a. सुनवाई, ngaihsak. सच्चे, thudik. सच्चे, a tak. सीधी, tangpet. साथ लेकर, tonpih a. शांतिपूर्ण, galmuang. शांतिपूर्ण, buaina omlou. संकेत, संकेत, theisak. संकेत, kawkmuh. संकेत, hilh. से, toh. साफा, dial. समुद्र, tuipi. सोच समझकर, ngaihtuah detdet. सड़कों, lampite. सुन लीजिए, ngai o. सुनो, ngai o. शक्ति, hatna. सहायता, panpihna. सलाहकार, thuhilhtu. सलाहकार, hih ding dan petu. क्षमा, sorry. साइकिल, bicycle. सीढ़ी, leilon. सीढ़ी, leilon. सिर, lu. सिर, lutang. शार्क मछली, nga, शार्क nga. सांप, gul. सांप, gul. सोना, imut. सोना, imut. समझदार, thil theisiam. सुनवाएंगे, ngaihsak di. Ngaihsak di. सालों, kumte. सालों, kum tampi genna. शुरू के लिए मेरी भी गलती थी तो, a kipatna kei leh ka bawl khial a om leh. शर्मिंदों, zum. शर्मिंदों, zakta. सब दूर रहते हैं, gamla a om vek uh. संभालना होती है, etkai ngai zel.